Чо харцахьа хеташ хӀама да из, наха дий. ХӀана аьлча, вай дийшад из, мишта аьлча, вай рядовой наха дийшад, оалаш, наха дийшад ма дий из. Уж хьаькъал долаш, мехка хьалха латташ, царгара ошибкаш йолаш хьежжа, на чужих ошибках учиться оал санна дий хьона, вай ошибках Ӏомале безаш ба уж. ХӀана аьлча вай ошибкаш еш, цар йийшар ошибкаш яц, хӀана аьлча хьаькъал долаш нах ба уж, мехка хьалха латташ нах ба уж, эггара товш ба яхаш, нахага хьехам беш, наьха барт цхьаккха беш, эггара дикагӀа да тхо яхаш нах ма дий уж, хӀана аьлча муфтият яхар хӀама снош теташ. Примерно дий хьона, сай гӀалат аьлча, со гӀалат ва, хӀана аьлча со дийша саг вац, со рядовой саг ва, гӀалат волаш ва, дош волаш ва, хӀама доккха хов, хӀана аьлча хьо дийша саг ца хулаш. А царех даьнна гӀалат ховдар яхаш, из гӀалат дац. Из дий хьона дувцаш хӀама дац, со муха дувцаш хӀама дац, хӀана аьлча маьждиге, рядовой саг волаш, маьждиге ца вахаш дий хьона, къамаьл дувцаш харцахьа хетар хьай. Дош аьлча, гӀийбат дича, я хӀама чӀоагӀа къадар кхы харцахьа хетар хьай, хӀама дий, муха дийцар аз яхар хет хьона. А ца бувцаш нах мишта да из дий хьона? ХӀана аьлча вайна хьехам бе безаш нах чу баьхкаб дий хьона, маьждиге дий хьона, имам кхача вахар теш дий хьона, Аллаху акбар, цхьа хӀама да из Ӏийдича. ХӀана аьлча тхо дикагӀа ва яхаш ма дий уж, Ӏа дӀахаьттача, тхо мара вац, оаха мара яхар хургдац, оаха яхар мара чакхдаргдац яхаш бола нах, из Ӏа хьадича, тӀехьашка тӀабоагӀаш ба, пример, любой муха хьадеш, хӀама аьлча бац сага, хӀана аьлча царна даьнна гӀалат кхы доккха гӀалат хулаш вар бац. Палестине дий хьона, еврейш укх чу, маьждиге чу ухаш, цар леладаь дин дий хьона, цу хьисапе хӀама хет сона, хӀана аьлча муш нах ма дий из муха. Ну, царна юкъе дий хьона, дика болаш, эздий болаш дукха нах бар царна юкъе. Сона гӀоза болаш. Шоай мишта баьхкаб, шоай фу де баьхкаб ца ховш, шоай хьабехар хьабаьхкаб. Хьамзат, ара вахта баьхкаб, бац, шоай барт бе боагӀа баьхка нах ба уж дукха. Цецбаьб цар даьча хӀамах. ХӀана аьлча хӀанз со до первого до последнего цу маьждиге чу. Цар леладаь хӀамах дий, цецбаьнна дий, валлахӀи, доккха хӀама да-кх ер. Вай бусалба нах дийшар дарий, фахьам дий, цецбаьнна дий, цецбаьнна, цецбаьнна сона цхьа йолаш хӀама дар дий. ТӀаккха муфти вагӀаш ва саг из дий, муфти, тӀаккха вай муха хилча а яхаш, мунах вай хилча а, из ала дезаш ва. Уж нах муха ба яхаш, Даьла бахьан долаш, уж вай ба, муха бале а вай ба, дика бале а вай ба, Дала аьннар иштта тоалургда, вай тоалургба, уж харцахьа бале а, уж тоалургба, вай харцахьа дале а вай тоалургда, вай барт хила дезаш да, вай вежарий да, вай къаста йиш йолаш дац, яхаш вола саг ва. А уж во нах ба, уж венна вахьабисташ ба, уж дӀабаха беза, уж хаварижаш ба, дӀа мел дола, муха мел дола къамаьлаш хьадеш дий хьона, хьаькъал долаш вола саг дац. Дин хьехам беш хана, харцахьа, е харцахьа дин йист да алар цхьа хӀама дий. Ну, хьа тха Ӏаьдал дий хьона, хийла Ӏовеж дий хьона, хьа барт болаш хоза, хийла барт болаш вагӀа дий тха Ӏаьдал. Хьай вахьабист вола саг вац, е бетӀача вола саг вац. Ну, багӀа нах да, къамаьл дувцар, дикагӀа, бомбо. Цхьа хай, из вин хай, из кӀезига. ВаллахӀи, бомбо, бомбо, ца мас, из нах шоай. ХӀана аьлча Ӏа дуккха дий хьона, кер дохаш хулча, хьа кер дохаш хулча, массахана дий хьона, нах дий хьона, хьал дий хьона, шоайла дий хьона, бӀаргабайхаш дий. Уж нах дӀахо безаш вар бац, уж нах хеташ бар, наха хьехам де безаш бар уж. Тахан вай муха хилча, вай нах мехка тӀа кхыча мехка чу ухаш дий хьона, тха мехка е нах баха, е нах дӀабаха беза, е сий доацаш нах ба ераш дий хьона, е талха нах ба, е къамаьл де йиш йолаш бацар дий хьона, муфтият. Тха нах дий хьона, дика бале а, во бале а, тха ба ераш, тха вежарий ба ераш. Оттаргбац царгара. Уж тха ба. Тхона доал де ма гӀерта. Шоай къаман доал де оаш. Оаха тхай къаман доал де да. Тха вежарий ба. Ши ваха дий хьона, Хьамзат хьаст, Ӏийсас барт бу, Ӏачуз барт бу, гӀайре гӀалгӀай ала дезаш бола нах, хьал уташ, уташ. Уж вахьабисташ ба, уж маьждигаш дар бандажи яхаш, бандажи, маьждиг ялца. Тахан дий хьона, хьал церкви Москве яха, цох оалаш дац цу банде. ХӀана аьлча мишта оал из? Наьха хӀама мишта бехк бу? А ер ма вайна, из церкви, пример яхаш. Вай маьждигаш ма дий, цу чу хьажий мурд воагӀа, къайла мурд воагӀа, валлахӀи, мурд яха саг воагӀа, суннат вола саг воагӀа, вай дийша общий дий, маьждиг бакъ, Даьла цӀи бакъ. АллахӀ цу Даьла хьехам беш дола цӀагӀа, цӀагӀа мишта оал из банде? ВаллахӀи, бакъ ма дий хьона, цецбаьнна яхаш. Сона кхы хьаькъал да вац, лох хьаькъал да вац сона. Ну, со сай цецбаьнна кхетаю. Уж нах хьалха латташ, мишта яхар хьо, мехка кхет сона. Уж нах хьалха латташ, мишта хиннад хьо, мехка дий хьона, бабе Ӏа ца бохаш, нах мишта яхар хьо кхет сона. ХӀана аьлча, именно уж къамаьл хьадеш бола нах дий хьона. Цунна бегӀа вац, спокойно цӀаваха хьо цу дела, тхона хьалха дика дий хьона, эздий нах ма латт, тха положени мо яц хьона яхаш дий. Из дийнахьа бутт ма хьаллатте. Даьла хьан цецваьнна, амма ваьнна дийна. Цхьа йолаш хьа, цар хьадийцача къамаьла, сай хьакъ чӀоагӀа хет цун. Валлахь, цецваьнна, оцу цхьа йолаш хьа. Даьла, бакъдар аьлча, хьа са аз яхар, ца дезаш ший халкъ йолаш, дехаш вола саг. Я, дехке. Бусалба саг вий, Даьла цаӀ деш, пайхамар бакъдар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, из саг дехке вола саг вий. Царех цхьа саг дехке ваьннав-кх, бе мах. Цхьа саг дехке ваьннав со. Наоборот, дий, кхычо Ӏатех дувцар хӀама. Кхычо Ӏатех дувцар. Хьалла бахар, Москве бахар гӀазкхий, гӀазкхий оалаш вай хӀама цар массане. ТӀаккха чӀоагӀа дийцар. Маьждиге Даьла цӀа. Еррига жамаӀат чулоацаш метте дий, я АллахӀ, цун дус луцна тӀаккха метте, кхетий. Аз тӀаккха оал, нахушу слово оалаш. Цу хӀамах дий, оал цун тӀаккха дош. ХӀана аьлча, маьждиге хьо вуди, Даьла вуди, со вахар, маьждиге со вахача, царна юкъе барт хилар дохади, барт цхьа хилар ма кхайна, маьждиге саг чу ваха, оалаш дош дохади, барт хьо балар. Царех саг дий, хьажа ма дар, Ӏела ма дар, саг хьачувеча маьждиге чу дий, яла эзар лурдилаш цар сани, уж боккха дош дий, хьалха балийта дош дий, тахан дий, хоза гӀулакх, хоза дешо, хоза гӀулакх дин ба дий яхаш дий, цар хьехар укхо дегӀа нах, тхайча орна маьждиге хоза дегӀа нах. Хьалха валийта, нийсса оттабе, хьамах валийта, хьалха хьачувелча, лехар бе цар яхаш, хӀана аьлча, дин из ма дий. Хоза гӀулакх дин йоах дин. Барт цхьа хулаш хӀама дий в любом случае. А, тахан аз цу аьлча, хӀана тӀехьа дий хьона, Дала къахетаме вола АллахӀ шийна барт цхьа болба вай. Дала цхьа болба вай. Вай цхьа децаре, вай монах даларе, вай сонтабахараш ба наха, монах ма боалахь. Тахан дий хьона, вай мукъа а ма бийцар дий хьона, хӀалакъяр вай монах хилча. ХӀана аьлча, вай дика хилара вай цхьа тохаш царна. Царна ошибкаш бӀаргадеш, вай шоай ошибкаш ца ювташ. Уж дукха безаш, царна дуӀаш деш, Дала АллахӀ ший меттаболба, вай дикагӀа болба Дала, вай дикагӀа. Цар дезал, вай дезал дикагӀа болба. Цар вай дукха Дала лосталба царна. Къахетаме волча Дала шийна дий хьона, иманаш болба уж. Вайна харцдар хьаэца долаш, бакъдар хьакъ долаш, дикадар вайга хьадайташ долаш, Дала къахетаме волча Дала ший барт цхьа болба.